Jadi, hari ini beta ini mau kas tunju fasilitas hotel ini yang paling mewah ini. Fasilitas hotel yang paling mewah yang deng katong pung dapur-dapur, deng pung badaki, deng tungku-tungku. Jadi, hari ini beta mau kas tunju par kamong samua fasilitas hotel ini bagimana. Beta pertama datang sa bingung pake akang bagimana, seng tau mau kasi aktif lampu bagimana. Telepon kamar ini biking akang bagimana, deng samua sudah. Kas manyala TV sa tar tau. Jadi hari ini beta mo kas tunju par kamong fasilitas hotel ini mewah bagini. Katong ana-ana kampong ini tar tau apa-apa ni, katong datang tinggal manganga kiri kanang la sudah, tidor saja. Jadi, beta mo kas tunju dolo fasilitas hotel par kamong. Nah, yang pertama, katong lia telepon ini, cara biking akang bagimana, beta jua tar tau. Cara biking telepon ini, mo telepon sapa seng tau deng akang lai. Katong ana kampong datang la, lia-lia barang bagini, katong cuma pegang-pegang saja. Deng dapa deng lampu bagini, deng katong di sana deng lampu pelita yang katong pake sumbu yang dari baju-baju bakas la, deng minya tanah sadiki, deng pasir sadiki ka bawa la kas manyala rumah. Di sini la katong tar tau lampu ini cara kasi mati bagimana, cara kasi manyala bagimana lai. Deng telepon-telepon samua ka bawa ini. Deng tampa tidur mewah bagini, katong lompat tinggi-tinggi ka palafon di atas sini, baru katong jato ka bawa, baru katong puas deng akang. Deng balong lai, deng dong pu barang apa ini, seng tau akang pu nama ini. Seng tau ini dong maksudnya biking bagimana, beta jua tar tau akang bagimana, biking akang bagimana lai. Deng ini, seng tau ini par pemanas aer ka bagimana, beta jua tar tau. Deng dong pung aer ini, seng tau kas bajalang akang bagimana. Beta su tekan-tekan dari kamareng. Padahal akang pung aer ini tinggal katong gese ka atas bagini, beta tinggal putar kasana kamari sampe akang su mau rusak deng beta tar tau. Padahal barang ini cuman biking akang di atas sadiki bagini aer bajalang. Deng ini katanya dong bilang kas panas, tanya tamang-tamang dong bilang kas panas nasi ka, kas panas makanang ka, deng tar tau akang lai pu nama apa. Ya, biasa katong di kampong panggil kompor, sudah kasana. Ini barang ini. Deng dong pu barang-barang di atas ini. Lampu ini lai otomatis, katong maju kasana dia manyala, katong mundur dia mati. Deng barang-barang samua di dalam sini, beta seng tau mo biking akang bagimana. Ini jua fungsi par apa lai. Deng TV ni tar tau mo kas manyala akang bagimana. Pertama datang sa beta tar tau mo kas manyala lampu bagimana. Padahal lo, dong pung kartu sapanggal, kartu yang kaya di sana katong pung kartu telpon bagitu la, cuman katong kasi maso akang ka bawa di pung lubang bagitu baru bisa dia manyala deng lampu-lampu ini. Katong ana-ana kampong itu tar tau, katong datang la lia dong pu barang-barang ini katong bingung-bingung lai deng akang. Deng seng tau ini barang apa deng fungsinya bagimana lai, par katong mo biking akang lai jadi susah. Ini dong pu lampu ini. Beta lia lampu ini, beta inga akang katong pu lampu pelita di kampong sana itu. Akang pu baju-baju bakas sadiki gulung kasana jadi sumbu la, minya tanah sadiki la manyala sampe beso. Di sini, tar tau siang mana, katong su tar tau siang, katong su tar tau malam lai deng akang. Seng tau ini katong kas manyala lampu. Di sini tinggal katong maeng kontak sa bagitu dia manyala. Deng dia pu WC bagini mewah lai deng akang. Akang pu WC deng bagus bagini. Di kampong la ale bajalang ka pante sadiki la lia tarada orang la sudah dudu la kas turung calana la hantam di pante-pante situ sudah deng akang. Deng ini akang pu nama barang ini, akang pu nama seng tau akang apa lai. Ini deng pertama datang ini beta seng tau kas bajalang aer ini bagimana lai. Jadi pertama datang ini beta mandi ini kan akang pung aer sabun mandi deng ini dia pu sampo. Beta su tar tau, beta mandi deng sabun-sabun par cuci-cuci pakaiang deng akang ka, piring ka apa, beta hantam deng akang ka bawa. Sapa tau? Katong tar tau, katong dari kampong ini. Katong cuman lia dong pu barang-barang deng ini sudah la. TV ini su seng tau akang kas manyala bagimana lai. Jadi bagitu sudah, katong ana-ana kampong kalo datang di kota la, apalagi sampe di luar negeri bagini la, katong lia fasilitas bagus bagini, katong tinggal manganga la, seng tau di palafon yang banya-banya, yang kiri la model macam bagini, balong lai, model kaya kacil bagini, seng tau ini apa, fungsi apa lai. Deng ini jua seng tau ini apa lai. Hal talalu banya. Hal di kota ni talalu banya, katong bingung deng akang. Deng lampu ini lai, kalo katong maju kasana dia manyala, katong mundur dia mati. Eh! Biking kaya katong ini ada masalah deng ose bagitu la. Deng seng tau, kulkas ini jua kosong samua, katong mo makan apa? Tampa tidur sa ada tiga, katong mo tidur di sabla mana lai? Barang banya-banya ini. Jadi bagitu sudah tamang. Katong ana-ana kampong ini, katong baru datang di sini, katong tar tau apa ini. Katong tinggal manganga kiri kanang la sudah. Pertama datang sa dong suru katong buka pintu sa, beta tar tau buka pintu akang bagimana la. Beta tinggal dorong kasana, padahal pintu dong tarik, beta tinggal dorong-dorong sampe dia biking katong pusing deng akang. Jadi bagitu sudah tamang, katong ana-ana kampong ini.